Nv̀mchvng rìé, dèyaq gø kàngpè mòngkà talv́m wàí mvshǿl ang vgō nø, Gvray mv́rdv̀ng dvngshv́l dv̀ngpo wáshì mvdaq, vlíng vpo we vsvng í mvdaq wa dang kèní nònggùn lushìlv́m íe. Rvgaq tø̀mø nø vlíng vpo sháò we vdóngø v́l vdùì we íe. Èshø̀ nò nìnø lv̀ngchā rì gø mvyù rv̀ngtúng nvng nv̀mlø̀mlàm wa nø vlíng vpo we v̄le. Yarì nø Gvrayò laqmù íe. Shø̄zaq nv̀mgvm we nv̀mbø̀ng nv̀mzér wa nø vlíng vpo we v̄le. Yarì gø mv́npè dvmø̀ laqmù laqyà rì íe. Vrá dàlv́m nø angni angyaq angnǿng rì røa nà we gø, kàngpè Yesu Kristuò angni ang rvtø̀ kèní dvbù ngò nø røa nà we yv́ng lúnshìe. Yarì gø angni angyaq vlíng vpo we mvshǿl svng tvnuòe. Vkàng Yesu Kristu rvgaq tø̀m tuq daqì we rvtø̀ kèní mònggàng yachv̀ng angni angyaq lvpat nø Yesu Kristu yapè shøq daqà mèpvng BC nvng AD wa nø vwá laq nà røa nà we yv́ng lúnìe. Yesu mvtuq daq vzv̀ng kaq svng nø BC, before Christ a lò túò nø, Yesu Kristu shøq daqà ni angni kèní nø AD, Anno Domini wa nø túòe. In the year of our Lord wa we nøngmaq chv́ng kàngpèò angni angyaq ang rvtø̀ wa kà íe. Ang dongcè èrøò kvt nø after death wa nø shø̀ nò we íe. Yesu shìá mì mèpvng wa kà íe. Yesu Kristu mvtuq vzv̀ng kaq nø angkíng angmò nǿng vleá mì nø kàngpè Yesu yv́ngø BC angnǿng rì nø dvbé dvdøm maq nà we íe. Kàngpè Yesu tuq daqì angni kèní nø BC AD wa nø vgwé vbàng talap svng røò tǿà nà nø dènǿng nø AD 2022 nǿng høa nà we íe. Yalòng angnǿng rø we nv̀mbat røò we gø mònggàng yalòng taq gvzà dàlv́m vlíng vpo we angni lvpat taq a lì we íe. Yalòng nø dìng nø døngman dø vpo vlíng we íe. Mvdø̀ng mvman we mø̀í wa kà shá dvzv́re we íe. Mònggàng yalòng taq vlíng vpo we dìng nø døngman we, mvdìng nø mvdøng mvman we v̄le. Wervt nøngmaq nøt mvcø̀n kèní rvwv̄n nø nøngmaq angni nø cúnshì ràì we íe. Vsvng nøt mvcø̀n nø second, minute tiqlv́ngcèí gvzá vpán dø vlíng vpo sháò we nøt íshàe. Wervt vdè nøt mvcø̀n shánøt zitnøt svng nø dìng lòng døngman lù ngí shøl dvzv́rshì rà we íe. Kàngpè Yesu shø̀ne, ngà nø tvrà gø dìng we døngman lòng gø cúnshì we gø̀nshaq gø ǿngàe wa nø Yohan kàru 14 tut 6 ciq taq shǿnshì pà v̄le. Vrá dèni la taq nøngmaq cv̄nshìlv́m dvdvmlv́m tiqkà v̄le. Vle yà ngì we AD 31 kèní 33 nǿng la ìdung taq tiqni taq nø Kàng Yesu Kristu nø Yerusalem wamà svng gònglv́m wa ke. Kadvgvp gø shini vsvng kagǿ gø mvzúnshì dø we lòzè tiq go taq zúnshì nø dì yà ngì. Lòzè go mvdv̀mø gvzá shvla vnvp we paqzit rì pvluwaò nø zúnshì dvzá ròe. Wamà svng di we lv̀mdøng tvrà taq nø gø Kàngpè Yesu svng shvwà bashà loksok lokgaí nø dvbù vtoò nø angmaq bèlaq rì tvrà yv̀nggùng pvluwaòe. Tiqmaqí nø shǿng dvgv̀ng rì ra nò, shǿngcvp rì ra nò nø tvrà yv̀ngyv̀ng pvluwaòe. Yesu vzv̀ngzv̀ng di rì gø mèpvngpvng cà nò vsvng loksok rì gø vhaqshì nø Dawi pvlí pvlaq svng Hosana, vkàngpè bø̀ng taqkèní di daqì pè ang nø ìshøt ìgv̀n v̄le. Vháng vtvng yv́ng Gvray svng Hosana wa vkiqe. Angmaq Israel Yuda vsvngrì nø kàngpè Yesu Kristu svng gvzà dvgùng zíò nø shvri ngò shvtàò we angni í yà ngì. Iwe tiqni taq gvzà màlé kè kàngpè Yesu svng nø angmaqí cèò nø Mati 26 tut 63 ciq taq gø shvrúngshú vgō pèí Yesu svng cúnshì pè Gvray ang vmíng kèní nà svng dvgv̀m mvtnøng. Gvray angcè pè Kristu nø nàni èíe ma dètáshà a lòe. Yesuí vtà ngò nø nàí èshø̀n bǿà dø ni ǿngàe a lòe. Zv̀n dvtut kàngpè Yesuí shø̀ nò we nø vsvng angcè pè nø pòngbàng shór nø jórnònggùn vl pè vbàngpaqø rung we nvng rvmøtrì taq di daq we svng namaqí èyv̀ng lóngnønge a lòe. Wekvt angmaq nø yapè nø Gvray kaq shvyǿm we kà shø̀ne lé dvgá dø kapà shvngtse lá mvrà ang nø shí vdue shí vpø̄e wa nø angmaq angmv́r daq kaq svng vpaqò we tø̄lí píò we tiqmaqí nø wur dvpuqí vdiq mò vnà lò we ang vne svng dø mò wa mò dá ngí nà svng nàdip we kagǿ íe. Kadètut nø dvgòr èwa nø èshø̀ nò wa nø dvshá dvré dvkiò nø kàngpè Yesu svng nø ngv̀nshà vsvngrì kaq tvleò nø wurgáng tø̀ng taq shvt yà ngà. Mati 26 tut 63, 68, 27 tut 15 ciq kèní 43 dvgá dvbùshv̀ng kàrurì taq gø yalòng gvzà vrúe. Yalòng nø Yuda vsvngrìí shvring shvtà we shaq kàngpè Yesu kaq svng Yerusalem yv́ng di dvgvp gvzà dvbù nø vtoò we shvring shvtà shaq nø vlíng vpo we í yà ngì. Wenila taq Roma koqká mí Israel móng svng øpmá mò nø móngdàn øp we pvga yv̀mga tvrà vsvngrì v̀llv́m zìdvng taq gvzà shvnip shvna lò we rvtø̀ íe. Wedø í rvt Israelrìí vlǿ mò we nø kàrvtut kà vl dø Meshia Kristu tuq daq kvt nø a ngí jórnònggùn lá ngò nø nøngmaq svng èchv́ng daqì e wa nø lutshì lúngìe wa nø wedø dvdvm yà ngà. Wedø kv́m we angni ang rvtø̀ welòng taq mø̀í vléò yv́ng kèní kàngpè Yesu kaq svng vtoshìlv́m tvle nø angmaq nøt taq vlíng vpo yà ngì. Yalòng nø móngdàn øp we kèní vlíng vpo we shaq í yà ngì. Wervt dèni nøngmaq rvcv́ng cèrì gø kàngpè Yesu kaq ká mì noqshàì dá ngí vlíng vpo we vsvng wáshì mvdá wa nø dvshatké we yayv́ng na ròe.